Nambegipa ia somaio dingtangmancha anga Salgini Pako, Jokatgipa Gitel Jisu Kristoko lak lak mittela. Unan rasong mittelani jringjrotni jringjrotna ong·bachina. Re·mikkangna chingni janggi, ka·tong, gisik, bil, jak, cholon bewalrangko ska aro namnika. Ia nokdangko, mondoliko, songsalko Jehovani jakon pakwata. Re·mikkanganio Jehovan skang skang dilchina, ja·manchi Salgini Pa·an rakkigipa ong·china. Indake ia somai dingtangmancha bia, ia Salgini Pani Jokatgipa Gitel Jisu Kristoni watatgipa kattarangko a·gilsak gimikna watatna gita anga kan·dike Isolo bi·e ra·chengna. Salgini Apa, rasongarigipa, nambegipa pringni bakna lak lak Salgi Apa nang·ko mittela. Je chingni janggiko, ka·tongko, gisikko nang·ni jakon pakwata. Chingni skachi pangnaba re·bajawa. Nang·ni ska aro namnikaosa ong·china, nang·ni jakon pakwata. Ia a·gilsak gimikna nang·ni watatgimin kattarangko watatna, maikai sakantina namgipa ra·chakani ong·gen aro bebera·ani ong·gen. Indake namgipa nang·ni u·iatgipa kattarangko uamangna knachakna gita cholrangko on·pachina, pilakkon Jehovani jako pakwate ia video-ko watatna mittele Jisuni bimungo bi·a. Amen. Ian an·chingna nambegipa mikrakatani ong·enga. Da·alo an·chingna ia a·gilsako ong·enggipa obostarangni gimin an·ching niksoe nikna man·a. Ian Isolni bichal ong·engjok aro a·gilsako kenbegni ong·nasiengjok. Uni gimin Daniel odhai 12-ko poraion an·ching nikna man·a. Daniel odhai 12-ko angna on·man·jok. Uni gimin an·ching ia namgipa tarie dongsona gita somai salrang ong·aha. Uni gimin da·o anga ia video-ko watatna gita namgipa ia kattarangko poraiatchengna. Daniel odhai 2-ni subject-ko a·gilsak gimikna parakatchina inemungna angna skianiko on·enga. Uni gimin jekon angna ia walni bibako parape·aha, uko anga watatskagen. Uni gimin iako na·simang nisobo, aro iako nisoe na·simangara an·tangtangni bebera·amung aro Isolni u·iatgipa kattamung meliama melija na·simang nipabo. Maina mandeni niam kattako Isol ra·chakjaenga. Isolni niam kattachisa mangmang salgiona tariani ong·gen ine parakatenga. Uni gimin Daniel odhai 2-o maini gimin agansoachim, Nebukadnezzar jumangko niksoachim, iako an·ching poraie ra·anggen. Iara a·gilsako songnok ge·brini ia Babilonni chu·sokaniko mesoksoenga. Iako ra·chakode namachim. Indiba iako Isol ra·chakja. Uni gimin dingtang an·tangni songnokkosa Isolde songgen ine agana. Uni gimin ia Daniel odhai 2-o maidakgipa nikaniko nikachim, Nebukadnezzarko poraie ra·angna, sot sot poraiatgnok, gimikkode poraiatna man·jagnok. O raja, na·a an·tangde mikkangchi ong·gniranga mai, uani gimin nang·ni chanchiani nang·ni tuchakanio na·baaha. Unon parakgijaniko parape·gipa mikkangchi ong·gnirangko nang·na mesokaha ine aganenga. Oe, maina parape·gijaniko parape·gipa Isol mikkangchi ong·gnirangko nang·na mesokahane ine aganenga. Aro pod 31-ko poraiatna. O raja, na·a niengachim, aro nibo, bimang dal·begipako nikaha. Ia bimang bilakbegipa aro ching·batbegipa nang·ni mikkango chadengaha, aro uni bimang namen kenbeani ong·achim. Ia bimangara uni sko namgipa sonani, uni ka·bak aro uni jaktongrang rupani, uni ok aro uni ja·pingrangni, uni jaktongranga silgrakni, uni ja·arang silgrak aro a·stini ong·achim. Jakchi den·otgijagipa ro·ong dotsa ua bimangni silgrak aro a·stiko dakgipa ja·ako doktonge bi·kningatkujana kingking na·a niengachim. Unon ua silgrak, a·sti, rang, rupa aro sona damsan bi·kningatako man·toke ding·karini mi nakramni bibu gita ong·tokaha. Aro uarangni chin gri pil·e balwa uarangko balpongaha. Aro ua bimangko dokgipa ro·ong a·bri dal·begipa pil·e a·gilsak gimikkon gapaha. Na·an, o raja, rajarangni raja ong·a, nang·na salgini Isol songnokko, bilko aro bilakaniko aro rasongko on·aha, aro manderangni dedrangni dongram jeoba, a·bani matburingrangko aro sakgoni do·drangko ua nang·ni jako on·aha, aro uarang pilakni kosako nang·ko sason ka·gipa dake donaha. Na·an ua sonani sko ong·a, aro nang·ni ja·mano nang·na bate onbatgipa ge·gipin songnok ong·katgen, aro gittamgipa rangni songnok ong·katgen. Uan a·gilsak gimikko sason ka·gen, aro brigipa songnok silgrak gita rakgen. Maina silgrak pilakkon bi·kningata aro bi·kningata. Aro ia pilakkon bi·kningatgipa silgrak gita uan binekate bi·kningatgen. Ia a·gilsak gimikko songnok ong·katgniko mesoksugipa ong·a. Ia Babilonni riting-riting ong·katrogipa deritsurang ine iako chana man·gen, Babilonni ong·rikrikgipa. Unigimin ia songnok ge·briara ia a·gilsako mikkangchi ong·gniko mesoksuani ong·a ine mingna Daniel pi·aha. Unigimin iara da·alo chu·sokenga. An·chingna ia songnokni gimin Daniel maikai parape·aha. Iako an·ching Daniel odhai 2-o an·ching nikna man·a. Maina skanggipa sonani skoara na·an ine Nebukadnezzarko agana. Iara Nebukadnezzarni chasongni ong·ana, skoni sonara. Aro cheltong rupaniara nang·ni ja·mano songnok ge·gipin ong·katgen, uan bilgrigipa ong·katgen. Uara Medo Persia ine agana, Medo Persiani songnokko rikani ong·ana. Aro gittamgipade rangni sil, aro ian Greece songnokni bilakbee a·gilsak gimikko sason ka·aniko, Alexander the Greatni sason ka·aniko mesoksuana. Indake da·ode brigipa songnokde Rom songnokni bilake a·gilsak gimikko dokol ka·aniko mesoksuana. Ia silgrak, ia a·sti, ja·tong ja·si. Indake da·alo Rom songnok a·gilsakni bebe ra·giparangni skotong dake a·gilsako dilako man·enga. Maina Rom songnokan a·gilsakko ganggopenga. Maina maichi, calendarchi aro an·tangni niamko on·achi Romara a·gilsak gimikko dokol ka·enga, bebe ra·giparangko. Indake ong·genchimoba Isol ra·chakode namachim. Indiba ia Romni niamkoara Isol ra·chakja. Maina uade Babilonni niamsa ong·a. Unigimin mandeni niam ong·ani gimin iako Isol ra·chakja. Unigimin iano an·chingna agana dongane, Daniel odhai 2 pod 43-ko poraie nibo. Aro silgrakni a·sti baksa brinako nika gita uamang manderangni bitchriko kimgrike an·tangtangko brinatgen. Indioba silgrak a·sti baksa ma·gapgija gita, uamango ma·gapani ong·jawa. Aro ua rajarangni salrango salgini Isol songnok ge·sako songgen, uan jringjrotnaba nisiatako man·jawa. Aro uni raja ong·aniko gipin jatna donangjawa. Indiba uan ia pilak songnokrangko bi·kningatgen aro bon·atgen, aro uan jringjrotna dongkamgen. A·brioni jakchi sol·gijagipa ro·ong dotsani silgrakko, rangko, a·stiko, rupako aro sonako bi·kningatako nang·ni nika gita dal·gipa Isol iani ja·mano ong·gniko rajana uiataha. Aro ua jumang bebe ong·a aro uni orto chongmot ong·a. Ia nibo, iara da·alo mai ong·enga, uko an·ching nikatna man·a. Ia brigipa songnokara Romni bilakaniko mesoka, a·gilsako dokol ka·aniko mesoka. Silgrak a·stiara maina silgrak a·sti brinatde kimgrikaniko, nangrimgrikaniko dake an·chimna. Indiba nangrimgrikani ong·jawana. Uni giminsa da·alo ia miksonganiara Romni a·gilsako dilaniko Isol ra·chakode namachim, salgiona ine ra·chakode namachim, indiba uade salgio ong·jana. Uni gimin an·chingara ia mandeni niamko maina ua mandeni an·tangni niamkosa on·esa uamangba bebe ra·ata. Maina Babilonde dingtangmanchasa mite olakkigiparangni songnoksa, Babilonde. Indiba Israel salgiona bebe ra·anide Jaion watata mondolisa, ia salgiona Israelni songnokde Jaion Jerusalemsa, ua dingtanggrik ong·a. Uni gimin ma·sipabo. Maina ia Babilonni niamde salgina ong·pana man·ja. Maina salgina bebe ra·giparangde salgina niamko Jaionosa, Jerusalemosa Isol parakbaaha. Ian Daudni singhason. Da·o na·a janggi joknaode Daudni singhasonkosa rikna nanggen. Maina iade Babilonni singhasonde skango Nehemia Israelni somaio maina ia Babilononiko rimongkataniko man·aha. Indake Isolni niam kattako songgigrike aro ku·mitchetesa ia Jerusalem guariko rikpile dongna man·aha. Uni gimin ia Israel manderangni Jerusalemko rikpilon a·gilsakona re·bae niamni ning·o donggiparangko deragatna mohor su·na gita Jisu Kristo re·baaha. Indake ian Jaion watata mondoliko rikchina gita Isolni watatako man·aha aro niamni ning·o donggiparangko mohor su·na deragatna inesa re·baaha. Uandake ia Isolni dingtangmancha an·chingna mesoke donanggipa watata mondoliara jringjrotna rikchaako man·genchim. Aro bebe ra·giparang ianonasa katnape bebe ra·e dongsuchina skiako man·achim. Indiba bilsi 34 AD bilsion Jisude pilakkon tarie donang man·aha, watatarangna skie ku·patie donang man·aha. Indake uade salgichina 34 AD bilsion gadoangjok. Uni ja·mano bilsi 200-na name ia watata mondoliko rikna man·ahachim. Indake uni ja·manode bilsi 320 AD bilsiode maina Popsa ia kalendalko dake niamko uno on·baskajok. Ia mandeni niamko Isolara ra·chakode namachim. Ia ra·chakja. December 25-o Jisu atchia manibo, January bilsi gital manibo, Good Friday, Easter Sunday, Palm Sunday manibo ine biaba niamko busaibaskajok. Indake iara ina skangan watatarangni somaioon ia gimikkon tarie donang man·aha. Parape·a odhai 22-ni pod 18, 19-ko porainibo. Maina uno badine seaha. Ia katchinike aganani ki·taprangko poraigipa sakantiko anga mikrakatenga. Saoba uano maikoba on·dapode, ua Baibilni sea pilak dukrangko man·gen. Aro pod 18-o agana, saoba oniko maikoba ra·angode, komiatode, bol janggini biteko cha·gni man·gnikon oniko ra·e galsranggenna, dongjawa ine an·chingna mesoka. Ian mana chu·gimik an·chingna mikrakate donang man·jok. Saoba ia Baibilni agateniko bebe ra·na skina man·jawa. Aro saoba ua Baibilni kattarangko komie rakkina man·jawa, tik tak bebe ra·e dongsuchina ine an·chingna mikrakataniko on·aha. Uni ja·mano dingtang niamko on·gipade maina Baibilni bahera ong·aha. Ia 320 AD bilsion kalendarko dake 325-ode Ruibal salko manina nanga ine donbaha, Pop. Indake 336 AD bilsiode Laodikia mondolio tom·anio ua Ruibal salko manina nanga ine niamko donbaha. Aro Helilba 354 AD bilsiode Romrangni a·rikani sason ka·anio uaba Sunibal salko manina nanga ine donatpaaha. Uni gimin da·alo an·chingna ia niamko donataniara, niamko maniataniara an·chingna kenbegni ong·a. Maina ia Sunibalba mandeni dongimin niam ong·a, Rubibalba mandeni dongimin ong·a. Uni gimin iako ra·chakode namachim, indiba ra·chakjaenga. Isol an·tangni niam kattachisa ua watatarangna tarie on·ang man·aha. Angni re·bakujana kingking, na·simangara sambeng ketchiko napnabe, ia cholgugako napbo. Angan rama, bebe, janggi aro angan cholguga ine agana. Jisuko bebe ra·anio Isolni niam kattako ja·rikbo. Isolni niam kattako rakkigipa, niamko manigiparang Jisukon, Isolkon bebe ra·bo ine an·chingna Baibelo mesoka. Uni gimin, saoba niam ge·ode, saoba niam dingtang dakode, an·chingna maidake ia Mati odhai 15 pod 13-o an·chingna aganengachim, iako an·chingna parake donang man·jok. Uni gimin, an·ching iani kosako drae dingtang mandeni niamkosa ja·rikode, mandeni niam kattaosa bebe ra·ode, an·chingara badine agana man·kugen? Isolni Jisuni mikkango an·ching mamungkoba agana man·jawaha. Uni gimin da·alo Isol mikrakatenga, Isolni niam kattakosa manichina gita an·chingna mikrakataniko on·enga. Indake Mati odhai 15 pod 13-o agana. Ua aganchake inaha, pilak je ge·ako salgini angni Pa ge·jachim uko pikgen. Uamang dongchina, uamang mikgri dilgiparang, mikgri mikgriko dilode sakgniba a·kolo gipugen. Ia pod 13, 14-o, an·chingna Mati odhai 15 pod 13, 14-o aganenga. Uni gimin an·chingara da·alo ia Baibelni bahera Popni on·gipa niam kattako manie dongsuode, an·chingara namen dukni sal kenbeani ong·gen. Da·alo iani gimin mikrakatenga. Maina angna aganaha, Daniel odhai 2-ni subject-ko a·gilsak gimikna parakatbo ine aganenga. Ia Daniel odhai 2-ni subject-ara da·alo an·chingna namen mikrake tarisoani ong·bebeenga. Maina iade Babilonni songnoksa. Babilonni songnok ge·bri ong·aniko mesoka. Brigipa songnokara Rom songnok ine mesokenga. Ia Rom songnokara an·tangkosa olakkiatenga. An·tangni niamko on·e an·tangkosa olakkiatenga. Uni gimin da·alo a·gilsak gimikan Sunday law-ko, Robibalko manina nanggen ine donataha. Unon Isolde badine aganskaenga. Iako an·chingna da·o angni poreatanio na·simang knana man·gen. Badine aganskaenga, namen kenbegni ong·enga. Maina Isolni bobil ong·enga. Iara da·o Popni aganatgipa kattara. Uni gimin an·ching mande ong·a, mandesan ong·a. Indake Isolni niam kattako bebe ra·e an·ching tarie dongsuna man·ode nambatbegen. Maina a·gilsakode Isol an·tangni niam kattako manichina songe rikaniko dake an·chingna on·manaha. Uni gimin an·chingara da·alo salgiona napna mangmang ong·enga. Uni gimin ia mandeni niam kattako ra·chakode namachim ra·chakjaenga. Uni gimin na·simangba ia kattarangko knasue Baibel baksa tosusae Isolni niam baksa meliama melijama iako na·simang tosusae nisupabo. Da·ode anga Isolni watatgipa kattarangko poreatgnok. Gitel Isol agana, Niatbo gital Jerusalem Kananko, uano na·a dal·batsranggipa jat ong·gen, ine Gitel Jihova agana. Nibo, ia gital Jerusalem Kananko niatbona. Uno na·a dal·batsranggipa ong·gena. Nibo, Isol uno dongchongmota. Isolan dal·gipa jat ong·a. Aro dal·gipa jat ong·na gita Israelko patiaha. A·gilsakna chonbatgipa ong·e Israelko patija. Indiba ia Jerusalem Kananosa dal·batgipa jat ong·china gita Israelko patiaha. Uni gimin Israel jatrang ong·e, Israel manderang ong·e, ia Romni songnokode bak man·paja. Jisuara badine okamaha, maina a·gilsak pilak jat ma·chong ku·sikrangna ia jokani cholko donangoara. Indakesa okama, pilak gamgipa aro bal jrimgiparang angona re·babo, anga na·simangko neng·takatgen, ingipara, ia Zion watata mondolinasa okamachim. Uni gimin jeo donge bebe ra·bo ine ong·ja. Isolni niam kattao donge bebe ra·chinasa an·chingko ku·patia skianiko on·a. Ine an·ching ma·sie ra·pabo. Gitel Isol agana, gital Jerusalemo na·an dal·gipa jat ong·gen, ine Jihova agana. Ia changgni agana indake. Uni gimin an·chingara ia Jerusalem, Kanankosa niatna, maina an·chingni ma·gitcham pagitcham Abraham, Isak, Jakobna Kanankosa re·rurue niataha. Iani ia nang·ni deritchurangna iakon on·gen, nang·nan on·gen, ine agansoaha. Uni gimin da·alo Abraham, Isak, Jakobna ia Kananko on·nasiengjok. Uni gimin an·chingba Abrahamni deritchurang ong·e, an·chingba Abraham gita Isolna kakket ong·e uni ge·etanirangko ja·rike, manie an·chingba bebe ra·giparang ong·na. Indake da·alo an·chingna Isol ka·saa, Isol ka·saani gimin nampilate tarie ia katnape gisik pil·e dongsochina gita an·chingna mikrakataniko on·enga. Da·alo ia mikrakatani kattarangko ra·jaode, uan angnade aganengjok, maina salgiona, salgiona ine uan norokonasa dilangengana. Uni gimin an·chingara mandeni niam kattakode Baibelo ra·chakanikon saksa katchinikgiparangchiba aganako nikja. Uni gimin Isolni ku·chiloni ong·katgipa niam kattachisa mangmang jokatako man·gen, inesa an·chingna parape·aha. Uni gimin an·chingara da·alo namgipa ia sakkirangko ra·chake nampilate janggi jokna on·kanggiparang ong·na. Da·alo a·gilsako nibo, Isolde an·tangni niam kattarangko bebe ra·china gita, neng·takani salkoba, tik tak Isolni neng·takani salkosa manichina gita dabienga. Jaion, angni neng·takani sal bao, ineha am·enga. Angni neng·takani salko manichina ge·etbo, inesa aganenga. Da·oba Romni popde, Robibal salko a·gilsak gimik manichina ineha niamko donatskaonga. Nibo, ian dingtanggrikani ong·a. Na·simangba chanchie nipabo, maina Isol ra·chakode namachim, jeko dakoba, indiba Isolara uko ra·chakja. Maina mandeni niam kattako Isol ra·chakja. Mande papi ong·a aro pap ka·gipa ong·a, uni dongimin niam salgiona rongtalatna man·ja. Uni gimin an·ching mikrakbo aro gisik rakbo, indake da·alo an·ching sakantian nampilate tarie janggi tangtangko jokatna, na·simang katnapbo, na·simang angko grongbo aro angona re·babo, ta·rake tarina da·alo a·gilsak dukni namjabeba kenbegni ong·nasiengjok. Uni gimin ta·rake na·simangara katnapabo aro taribo. Ian anga na·simangna aganatenga. Indake maina ia salgi, gital salgi, gital Jerusalemde, gital chasongde, nang·ni singhason ine aganenga angna. Uni gimin da·alo an·chingna Abrahamni deritchurangna on·nasiongjok, gital chasong, gital salgi, gital a·ako, uno bakko man·pana gita sakantian katnape jokpabo. Maina ia watata mondoliara Isolni chong·mot, Jaionara Isolni a·bri chong·mot ong·a, Jerusalemni skotong Jaion ine ma·sipabo. Uni gimin da·alo an·chingna Daniel odhai 2-niko a·gilsak gimikna parakatbo ine agana. Anga iako na·simangna parakataha. Ian songnok ge·brini bilakaniko mesokataha. Ia songnok ge·briara Babilonsa. Maina Babilononi ong·katchina gita Parape·a odhai 18, pod 4-ko poraibo. Angni manderang uoni ong·katbo, inesa aganenga. Maina uni paprang salgi gita chue chimongako man·aha. Maina uni toromi ong·gijanirangko Isol gisik ra·aha ine aganenga. Uni gimin mande niamko dake rongtalatna man·ja. Uni gimin mandeni papara salgi gita chue chimongako man·ahaode, mande Isol gita niamko on·e bebe ra·ate jokatna man·genma? Isolara neng·takani salko an·chingna pattiaha aro uko rongtalataha ine agana. Uni gimin an·ching neng·takani salko rongtale rakkina nangchongmota. Ian sakantiko mohor su·ani chin, Isolni neng·takani salde an·chingna mohor aro chin ong·a. Uni gimin ia neng·takani salko kakket dake rakkie an·chingara jokpana nanga. Na·simang niamko nangjajok, Jisu Kristo niamko manina man·jani gimin sichakaha ine aganenga. Indake ong·jane, maina Jisude jeko tarie donangna nanga, uko tariaha. Maina boli on·aniko an·tangko boli on·anichi bon·ataha. Indake da·o an·chingara gisikni boliko on·gen. Isolni neng·takani sal, ja gital, ge·etani pilakkon an·chingara Jisuni tarianga gita tarie an·chingara bebe ra·e dongsona nanggen. Aro bigil rasotaniko baptis ka·aona donangskaaha. Aro mikronni mikron, wagamni wagam inggipako Moseni jakchi niamko on·man·aha, Kristoni jakchide ka·sa aro bebeko on·aijok. Uni gimin da·alo an·chingara ka·saro bibichi ia mondoliko rike, Isolna Jisuna Lebi kamalrang gita dangdike kusi ong·e, katchae, an·chingara jakgitel ong·e, an·chingara tarie dongsona nanggen. Da·alo an·chingara je manderangan indine aganatengane, je mangan Isol baksa, Jisu baksa nangrimaha, uan jokatako man·genna an·senganane. Indake na·simang ma·sibabo. Na·simang Jisuko Isolkon chingaba bebe ra·enga ine aganaba donga. Uni niam kattaona sokdoja·enga. Isolni niam kattakon manijani gimin badine agangen. An·ching Isolni nokdango dongaha, Isolni a·bao dongaha, biapo. Indide an·ching Isolni ge·etgimin kamko ka·jaode an·chingko badine ingen. Ua denggugipa mande, aratgipa, kam ka·gijagipa ine ingen. Na·aba, angaba indine agana dedrangko aro an·tangni nokdango donggipako mandeko ge·eto ra·jaode, indaken agana. Uni gimin an·chingkoba indake agangen. Uni giminsa da·alo an·chingara sakantian ia namgipa Isolni mikrakatani kattako ra·chake, Isolni niam kattaona an·pile, an·chingara janggi jokgiparang ong·na. Iano indine aganenga, Gitel Isol agana, Romni dilgiparangko nisiatbo ine Gitel Jehoba agana. Nibone, Romni dilgiparangko nisiatbo ine agananiara bon·atbo ine aganenga. Bon·atbo, maina ia namgipa Isolni niam kattako skianiko gale, mandeni niam kattako skiode, uaranga Isolni mai dakako man·gen. Maina uade galatako nisiatako man·aigenok. Maina mandeni niam kattade mamung saloba salgiona sokatna man·jawajok. Uni gimin pilakan an·ching sakantian Isolni niamona kattaona katnape namplate tarie dongsona. Je dakode an·chingara nisiatako man·jawa. Maina ia a·gilsako mandeni niam kattade an·chingna Parape·a odhai 13-o agana 666 nambalni. Uni gimin je mande niamko on·e maniatbo, je dakbo ua 666 nambal ong·a. Iade Isol uko ra·chakpaja. Isolni niam katta ong·paja. Parape·a odhai 13-nisa uade chu·soka. Ikode an·ching ma·sie ra·na nanga. Da·alo a·gilsako ganggopna senga. Indiba a·gilsakode Isolni manderangkode man·rikjawajok. Isolde an·tangni manderangkode jakskanggen. Maina a·gilsak bilake kamko ka·bana senga. Indiba Isol bilakbate kamko ka·skagen. Uni gimin da·alo an·ching tarie simsake dongsona aro a·gilsako bang·en duk man·a sengjok. Maina a·gilsako Isol ka·o nange bichal ka·engjok. Uni gimin mi·konchik aro gukurikoba watatgenok ine aganenga. Uni gimin ian an·chingna kenbeani dukni ong·gen. Da·alo ta·rake an·ching janggi joknagiparang katnape jokpabo, ta·rake re·babo aro sing·e ra·bo. Maikai an·chingna bebe ra·na on·a uko taribo. Indake aro Gitel Isol agana, rajani bilo kusi ong·giparang ong·china ine Jehoba agana. Nibo, rajani bilo kusi ong·na nanggena. Skango Daudni somaioba, Solomonni somaioba rajani bilo kusi ong·aha. Da·alo an·chingna Jehoba an·tangan raja ong·e mande baksa donge sason ka·na seongjok. Uni gimin an·ching Jehoba rajao kusi ong·bo aro katchabo. Indake ian sakantina, ia videoko nisoenggipa sakantina bang·bea Isolni Jisuni ka·sae patian ong·china anga bi·a aro mol·mola. Indake je knasoenggiparang name bon·e knae iako tusa grike niangpachina. Mitele anga sakantikon mol·molata. Haleluya, haleluya, amen.